Akut mi ød gwed, wu madh wan, wu madh wan kì ri nying wë Yëso. Ba en døg wa wøj, kì pe wa døg ki yïddi cyäng kì ød gwed men, mi dhøg cøl. Dhøg cøl, men-a yï køn, di pwöny mi cyäng men, ni mi ka köbbi yan kinni cyäng gwøg adäg obëëd ba cyäng mi pwöny, ki pwöny men-a kööbø kì ri men-a ba dhøg. O cyäng gwøg abij, en a ba pwöny mi kwan. Ba gïn me døøj kinni o yïn, yï dïdø ki dhøg cøl, gwed gøn, ki kømmi gøn. Gwed gøn, ki kømmi gøn, rang gøn, ki ling gøn. Ngäny wa kin dhøg nyi cäg ka ling. O men-a ling, yïddi ki yöö me lunyi ki lurø ki kwøb. O da gen, ba kwøb-a møg-a kømmi, ge yïddi yöö me gwed ge piny, ka rum ge gwed piny, o ge ram. Dicyäng, ni mi ka köbbi yan kinni, ya okääl-a kømmi kì ri pwöny mi nying, ya okääl-a ákyel ki tyel gwed, ki tyel gwed. Ngäj møg-a ni dwäd-a kwøb thyew, kang-a bëëd wan ócöggi ki cäg ba ken nywäg men-a nywäg wø kì cyäng jwøk, adwöög wøn cyäng gwøg ángwen, wø mäggi ki cyäng gwøg ángwen tyel ádäg, ócäg-a dhug, ki cyäng gwøg ángwen men-a døg bënn, ki men-a døg bënn kedi, obëëd da nywäg mi cyäng jwøk obëëd bøgøn, de pathi kinni bøgøn de yïg-a dwöög wøn cyäng gwøg ángwen, kipe kinni da gïj me nud me gwøg-a wan. Kì yïddi cyäng møgani. Dicyäng, dwäy dø wa, dwäy ni, nying gøn ki dhø cøl, cwøl-a Lal. Lal. Lal, men-a nying ka gwed Lal, Lal nyi gwed-a dïngø. Ba gwed, wa köbb kì yij tyel gwed kinni kì ri nying. Da tyel gwed me cwøl-a la. Lal. Dwäy dø wa cwøl-a Lal. Dwäy dø wa en cwøl-a Lal. Cyäng dwäy. Cyäng dwäy men-a ni. Dwäy dø wa cwøl-a Lal. Cyäng dwäy ba 27. Cyäng dwäy. Dicyäng. Men-a cyäng dwäy. Wa ya run ngø, run men-a di wa, yöö nyi kwøbbi ki dhø cøl, dhø cøl men-a ni yöö kwøbbi, nyi kwøbbi ka ákwany mi dhø bwöny, kwøbbi dhø bwöny gen-a dø løg ki yöö me köbbi kinni 2025. Men-a ni bene ngø, dwäy, cyäng dwäy ni run. Pwöny mi dicyäng, kööb ba ngø, nying. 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 En, ayøl pwöny mi cyäng men. Onene kì døøj. Nying. Møg-a rum yïe ki pwöny. Gen ngeny, de ya dicyäng, ya dø kal kömi gen, kipe døøj, kipe ka døg lori, ka døg lori. Ba gïn me døøj. Ni mi ka nen nying, nying, ka nen ni, ba tyel gwed a dïngø nen yin. Ákyel, áryew, ádäg, ángwen, ábïj. Ka then, de kiri gwed, de tyel gwed ka pang gen. Koløg men okidhi wëy gøn, ba meg, koløg men okidhi wëy gøn, ba meg. Men o, men ni en kedi keny, men ba meg. De kiri tyel gwed, men ni, ayøla, møgø, men ni ga aryøw, nyi rang ba tyel gwed akyel, o møgø ni, men ni ge men, nyi rang ba tyel gwed akyel kin. Men rang ba tyel gwed wëy gøn, men rang ba tyel gwed wëy gøn. Path en, anan, men abi kam gen, ba enen. Men ba tyel gwed wëy. O men ni, nyi rang wëy gøn, e ba tyel gwed. Ayøl men ket gøn. O men nyi rang ba ngø, ba tyel gwed meg wëy tyo. Alidin. Men ni ke ket, kin aryøw ni, ge nyi rang ba tyel gwed akyel. O witung meg, ka bera men ket gøn, nyi rang ba tyel gwed wëy. Witung meg men nyi rang ba tyel gwed wëy gøn. Men ba tyel gwed, mi men ka kwøb-a yïn, men ba tyel gwed wëy gøn. De ka kwøbi e ba akyel. Nying. Men ni wøng-a kinni, møgø, men ni ga aryøw, ge rang ba tyel gwed akyel, men rang ba tyel gwed akyel. Møg-a yïge kälwa, ba ni mi ka köbbe kinni Lal, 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 a cäg ka la, o thum ka ngø, la. Alidin. Ni mi byël, idwa kwøb kinni byël, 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 byël. Ba byël. Anan, byël, a thum ka ngø, thum ka la. Lal, ba nying dwäy. Dwäy, dwäy en. Ki dhø cøl, nying gøn ki dhø cøl, cwøl-a ba Lal. Idwa gwed kinni läy, läy. Anan, läy. Läy. Kì kenyi ni, läy ba nying. Da läy ngø. Yïn olunyi ki ngø, ki lwøb-a kinni, a läy ngø. De ngø, cäg ka la, men-a cäg ka la, o thum ka la, o men-a cäg ka ba, o thum ka la, o men-a cäg ka la, o thum ka ya, men cwøl-a ya. Bene ba nying. Wø kedh dicyäng, o bede kömi bede bän manøg, de wø ca yi wäny men-a nuddø kì yï, ayøl wäny kwërø. Wø cäg kì wäny kwërø, ayøl wäny cäg. Cäg. Wø cäg rang kì kwan akyel. Gwed akyel, wø cäg rang kì kwan akyel. Gïti cøg gøn. Keløg wäny nuddø yï, wiy nying, ge käli wø kì kenyi ni. Nying kì wäny, yïëb wäny kwër. Men-a nuddø yï, mi dhøg Cøl. Cäg kì yïëb kì yij wäny men-a cwøl-a cäg. Wø cäg rang kì gwed akyel, wø rang gwed akyel, wø cäg ki rang kì kwan akyel. Kwan akyel, wäny menani da nying, kenyi ni na cäg pøb nying jam. Kì ri cäg cøn, Jwøng-a cwäj mal ki piny. Anan, kì kenyi ni, nying møg-a bï ba Jwøk. Jwøk nyi gwed-a di? Jwøk. Anan men ba tyel gwed adi ngø? Tyel gwed adi keny, angwen. Anan mal. Mal ba nying, mal. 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 Mal ba nying. Kedi, da ngø, da piny. Piny ba nying mø keny gwed piny. Piny. Nying mø ka lwø keny ni. Kì ri cäg cøn, Jwøng-a cwäj mal ki piny. Jwøk a cwäj mal ki piny. Anan, wa kanu ki nying di keny ni, kì wäj ni, wa kanu ki nying adäg. Jwøk cäg ka ja. O mal acäg ka ma. O piny acäg ka pa. Kì keny ni, kì ri møgø ni, ri nying møg adäg. Ba ngø, da ja, da ma, da pa. Alidin, men a cäg ka ja, o men a cäg ka ma, o men a cäg ka pa. Anan men athum ka ngø, athum ka ka. Ka. O men athum ka ngø, athum ka la. O men athum ka ngø, athum ka ya. Anan, kwøb. Kwøb møgani. Jwøk. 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 Anan, kì ri dhøggi, kwøb. Møg-a lïngi yïn. Kwøb adi. Jwøk. Kwøb. Jwøk. Ka. Ja. Ge. Ka. Gen a ti ki lïng kì yij cwaggi. Jwøk. Mal. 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 Kwøb. Mal. Piny. Piny. Anan, ka köö kinni piny, men-a nënni ba yïa keny ni, kì kwøbbi yïn, ka köö kinni piny. Nya. Ayøl ngø? Ayøl men en a nënni rangí ba ákyel. Piny. Ka köö kinni Jwøk, athum ba tyel gwed ákyel, a gïni, a ka. Ka köö kinni mal. Athum ba ngø? La, mal. Ni keny-a ábëën yïn, yi kwøb piny, ábëën da ábï ngø? Nya, piny. Nya. Møgani ba nying mø yud wa keny ni. Kì wänyi mi ngø? Wänyi mi ri cäg. Nying gwed di, tyel gwed nying, gwed. Nying. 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 Anan møg-a kälø keny ni ba ngø? Ákyel, gwed Jwøk. Jwøk. Kedi, ba ngø? Mal. Mal. Kedi, ba piny. Kedh wa yi wänyi ni, kedhi wänyi meni yan. O piny abed e bong ngije. O ba, hello. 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 O wädhi pi. Nying ma wa bi kedi e kany ni pi. Pi. Wa kale nying wok e kany. Ki yij wany mi chak manini. Tyelo wed wany mi chak manini. Pi. Pi. Nying. Pi. O pi, o wädhi pi ba mudho. Mudho yow. Mudho. Mudho. Da nying. Ka go piny e luuj. Piny ka lunyin. Ceng ko logi ceng o ke piny ceng o lany. Anan ko logi maj onagi ot. Yo mene nene ot. Ot mene ni e maj bagon. Nying mene ni cwøla wa muth. Muth. Gwen muth. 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 Mudha. Mudho. Muth. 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 Muth ba nying, nying ngø, piny ka bede luuj. Piny ka bede luuj. E bong maj me liel. A ceng me nud bøkøn. Nyi cwøl ba ngø? Piny ba muth ke bøl kenyni. Ød, icha ko ød ba muth. Bong gïn mene nin. Muth. Anan muth ba nying. Owei. Owei jwøk. Owei jwøk owei. Anan. Kedi. Nying møg-a bï kedi ba ngø? Wei. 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 Wei ba nying. Ri da wei. Wei møgø ni gen a wiy yïn, wiy yïn nënn, yi cwøl yi ba dhanhø me nënn. Wei. Anan, tarangi, o wei jwøk, wei jwøk, a kïdhi ki ngø, a kïdhi ki men a tïni kene mi kali kenyi. E men kiri kwøb. Keny-a pwönyi yïn ki mini kwøb. Da adäg, manut, ayøl men. Men ni e, ki e, ki a. Møgø ni ga adäg. Møgø ni ga adäg. Ka bede ya köbbi yïn. Mi yïn. Anan me ogodhe. Anan ka köke mi ogodhi, ogodhe, ogodha. Anan møgø ni, ka bede ya köbbi ka yïn, kwøb ni cugge ka men, ka bede ya köbbi ya kømmi ngan me gi köbbi ka men, ka bede ya köbbi ka ria, ya kømmi yan, men bene ba miya. Anan, nying møg-a kääl wa, ayod wa keny ni ba ngø? Wëy. Wa kän wa ki nying-a dï keny ni, kì gwed møgø ni, nying-a dï ngø? Ayøl-a jwøk, mal, piny, pï, muudh, wëy. Á ngø cing wa yod kedi, kì yij wänyi, wa carang. Wa kääl-a ngø, wa kääl-a nying wøk kì gwed møgø ni. Owey jwøk kwødda a yømø, yømø. Owey jwøk kwødda yømø, yømø. Anan da nying me cwøl-a ngø? Da yømø. Owey jwøk kwødda a yømø. Anan da yømø. Yømø ba nying. Yømø. Owey jwøk kwødda yømø. Owey jwøk kwødda yømø. Agøggi di. Yømø ba nying. Yømø. Yømø abï. Yømø abï. Yømø akøn. Yømø acøt. Yømø ca lïb. Anan wa kän wa køngø nying kedi cwøl-a ba yømø. O wey jwøk kwødda yømø kì kömi pï. Anan pï ogu wati nen cine. Gwed thyew, ba gïn mø døj keløg yuu gwed. Aköbbi jwøk wiy bëëd e da car, car. Car abï. Ba ngø? Ba nying. Car. Car. Anan gø nying di, akyel, aryew, adäg, angwen, abïj, abïkyel, abïryew, abïdäg. Wiy bëëd e da ngø? Wiy bëëd e da car, ka da car. Ka alidh yi Jwøk, alidh yi Jwøk kinni, car døøj. Adäng car ge ki mudh. Car ge ki mudh. Adäng car ge ki mudh. Adäng car ge ki mudh. Ge ki mudh. Ka car cäg yi Jwøk a dicäng. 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 Cäng ni. Ma nying padan. Dicäng. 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 Car dicäng, anan dicäng ba nying. Dicäng ba nying. Ba nying. Kam. Ka wädhin kwan cäng. 12. Yöbï wen ngø, yöbï dicäng. Yöbï dhug dicäng. Awänha ka wen, awänha dicäng awä. Á ngø gwøg yi dicäng awä? Á ngø gwøg yi ka kun dicäng awä? Ya bï yudi yi tøg, yi ka kun dicäng awä. Anan dicäng ba nying. Wa källi ngø nying wäg. Ka mudhø cage cäg a wär, ka cage a wär. Anan wär. Wär ba nying. Padan. Wär. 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 Wär ba nying. Padan. Wär. Wär. Wär ba nying. Ka bor oben bor. Bor thyew ba nying. Bor. Yubi bor. Gwed bor. Boro. Bor. Gwed. Onene ni. Bor. Bor ba nying. Kipe nying ba ngø? Gïjø men-a nyi cwøl gï piny. En cwøl ba nying gøn. Yø men-a nyi cwøl ni mi ka beri keni. Men-a nying gø cwøl a nyi cwøl a di. Cwøl a law. Anan bor. Gwed bor. Wa kan wø ki nying adi? Agø nying adi? Bor. Dicäng. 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 Wär. Bor. Ka bor oben ka mwøl, mwøl olunyø benø. Mwøl. Mwøl anan ba ngø? Ba nying thyew. Mwøl ba nying. Mwøl. Gwed mwøl. Tyel gwed mwøl. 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 Wa. Mwøl. Mwøl. Idha men unu yan gwed. Mwøl. Anan. Da ngø? Dicäng. Keløg cag yin. Ka døge, keløg ge døg yi myer. Ka døge myer ki yø nyi myer yin. Keløg ge myer yin yi myer a mwøl. Anan mwøl, dicäng, bor. Alidh yin. Døg gen ki døg, døg gen gwed piny. Yuu gwed gen piny, gen gwed idi. Ka ciew yin, yin ciew a ngø? Yin ciew a mwøl, pa then? Mwøl. Mwøl. Anan yi ciew mwøl, mwøl a cäg, anan kam gïn odäng, odäng mwøl ge ki bor, kam ni cwøl a dicäng. Dicäng. Cäng nyi gwed dicäng. Ka rum dicäng ki pödh, a ngø bi? Ba bor. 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 Møgø ni ba yuu myer gen. Yuu myer gen. Mwøl, dicäng, bor. Á ngø lunyi bënn ka bënn bor, á ngø lunyi luny bang bor. Ba wär. Nying, agø yïddi a ngø? Yïddi a nying ángwen. Ma ngø, ma myer gen. Anan ge kelo wøg ki ngø? Kì yij rang kenyni, e nying møgø ni, anan ge yïddi yöm ndøg wa ge kø, lunyø ge ki myer. Jammì møg-a bän. Jammì møg-a bän. Jammì møg-a bän, ba ngø. A ba rëb kenyni. Jammì møg-a, nying ge ba, yïge da nying de ge ba nyi rëb keje kyel. A yøl ngø, car. Car, á ngø, a beny rëb gen. Ge beny rëb ka ngø, ge beny rëb ka muuth. Muuth. Car ge ka muuth, bong nywøg me nuti kam gen. A car a nud, a muuth a nud. De ken o ge rëb keje kyel, ge bed ge kyel. Ge ba bed. Pagan. Yeah. Wa pol pole. Wa kalo ngø nying wøg e kenyni. Ge kali wøg. A ngø adia ka adia wan wøg ni. Da Jwøk. Da ngø? Da mal. Yï ogwed. Ba gïn me døj kì yï ogwed. Da wëy. Da wëy. Da ngø? Da piny. Piny ge ceth ka mal tin palen. Piny. Da ngø kedi? Da pï. Ayud wa? Gwed. Nying mø yud wa keny ni, ba nying di, kwan gen, akyel, aryøw, adäg, angwen, abij, abikyel, abiryew, abidäg, abingwen, 10, 11. Nying 11 akalo wøg ke kany ni, waka i kwan 6. Aköbbi Jwøk keni: Wiy bëëd e da kam. Kam me däng pï. Me däng pï ga käjj aryøw. Me däng pï. Wiy bëëd anan ba ngø? Aköbbi Jwøk keni: Wiy bëëd e da kam. Kam. Anan kam. Kam. Gwed kam. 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 Gwed. Gï da menudi yan gwed kam. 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 Kam ba nying. Kam ba nying. Aköbbi jwøng-a Jwøk keni: Wiy bëëd e da kam me däng pï ga käjj aryøw. Gïj men-a be li cinga ni. Cinga en en. Padan. Kam cinga men ni, ke men. Kam gen, kany ni, kam men ni. Men, cwøl-a ba ngø, cwøl-a ba kam. Kam. Cinga men ya wïja, o cinga men ceg. Kam, cinga men ya wïja ge, cwøl-a ma en cwøl-a ba kam. Kam. Anan, wiy bëëd e da ngø? Wiy bëëd e da kam me däng pï ga käjj aryøw. Cudhe agwøg kameni i Jwøk. Agwøg kameni i Jwøk. Käjj aryøw. Aryøw. Anan. Aryøw ba nying. Møgani. Aryøw. Nyi cwøl-a di. Keløg e wu cath, cwöd wu cath wu ba yï ki mey, a wu cath ka wu ko myew. Anan cwöd o cwøl wun, yi ngan lidh wun. Keny-a oköbben, oköbbe dïngø, keløg wun wu läw, ca kwøbbi kinni, da ji aryøw me nen yan me bï kunde wa. Da ji aryøw me cath aryøw anan ba cwöd. Ca gwøg ba cwöd. Codhe agwøg yi kameni, agwøg kameni yi jwøk. Ka kwï pï cïbe wïj. Wïj kameni, ka møg kwï, waya kwan abïkyel, wa kì kwan abïryew. Codhe agwøg kameni yi jwøk ka kwï pï cïbe wïj kameni. Ka møg akyelø cïbe piny. Anan, pï gen apäng, pï kälwa tïni ba nying, anan, pï kälwa okam ba nying, ka kameni cak yi jwøk amal. Kameni cak yi jwøk amal. Nying mal arumø ki kälø yätini, ka böör obënø, ka mwøl olunyø bënø, bene ryew cyäng. Bene ryew cyäng. Anan, kam en a ke ngø, en a kömi ngø, kömi møg-a tïn. Kam. Gwed kam. Kam. Tyel gwed gø ba di. Aköbbi jwøk kinni. Wiy päg. Wiy päg mal. Wiy päg, wiy päg tamal cøn. Gen, ri gen, kej akyel. Wiy pïg a tamal, wiy pïg a tamal, wiy pïg a tamal, cøng gen, ri gen, kej akyel. Wiy pïg a tamal, ayøl, pïg a ying piny, pïg a tamal, acwøl ba tamal kenyni, cøng gen, ri gen, kej akyel, kej akyel. Abëëdø e da keny thwøw, obëëdø e da keny thwøw. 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 Anan da nying ma bï kedi, yi kenyni, thwøw. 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 Anan, thwøw, thwøw, ba ngø, thwøw. Atini, gï piny ka bëëd thïj. Atini ya kööb kinni car ge muuth ba jammì møg-a ba rep. Anan, abwög athwøw. Pagen. A yï ca mäj ki ogudh. Ogudh mäj yïn, anan yï ca bëën ba köbbi di ngø. Á ngø köbbi ki bëëd ogudhni, yï ca kööb kinni ogudh athwøw. Anan, thwøw. Thwøw. A nene ba nying yï padan. Ba nying. Piny keny me thwøw. De ca lunyi bëën kì ri yïdhi kwøb. Kun ca. Ka köbbi kinni thwøw. Ba ngø thwøw. Ba ngø thwøw. Anan kwøb mini, yïdhi gen kwøb møgani, ka köbbi kinni thwøw. O cuggi bëëd yi dham, dham mini kömi gïni, gïni kali gïni bëëd thïj o anan thwøw. Yï köbbi en kinni thwøw. Ógødh mi ápëj. Anan ógødh mi kwanyin kinni, ógødh mi ni thwøw. Thwøw. Anan, keny-a bong pï. Ama piny bere ba pï, keny-a cong pï. Adi pï me kïdhi mal, me keny-a däng pï. Anan, pï møg-a keny-a kääl pï wøg, anan keny ni døng-a ba piny. Piny meni ni, awøy goggi ngø, goggi thwøw. Thwøw. Ni mi ka kääl-a tyëng Israel kedhi gen ge kääl-a nam. Keny-a yien nam yi jwøk. Ka adäng gø nam, adäng gø pï nam. Ka yöö me thwøw ocwöb. Ka yöö me thwøw ocwöb. Kì yij ngø? Kì yij nam. Anan gwed ngø? Gwed piny nying thwøw. Thwøw. Gwed piny. Twøw. Twøw. Wa yïng-a yi ngø? Wa yïng-a yij-a tyel-a gwed. Tyel-a gwed adi? Wa kwan adi? Kwan 10 wïj da. Kwan 9. Wa yi kan kwan 10. Keny-a twøw, cak yi jwøk a piny. Cak yi jwøk a piny. Twøw bï gø ba ngø? Ba nying. Ka pïg-a cyäng, ka pïg-a, ka päg-a cøn. Ri gen kej-a, ka pïg-a cøng. Ri gen kej-a ákyel, cagø ga nami. Nami. Anan da ngø? Da nami. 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 Kipe ge ngeny. Ge ngeny. Cag yin cwøl-a ba nami. Gwed nami. Nami, gwed. Nami. Nami. Ba nying. Ba gen. Agøgø yï da nying keri. Keny-a cøng pï. En käjj-a cøng gø pï. En a cag nying ki cwøl-a ngø? Nami. Anan, nami. Kwøb, nami. Ge ngeny. Ákyel cwøl-a nam. Cwøl-a nam. De anan, we kwany yïn ki yuu-a ágwedi ma ge ngeny. Nami. Anan ngø, amen-a cyäg ki kenyni, amen-a cyäg ki nying, en a göög ca cag, gïn-a ágwøg en, nyi ci ánëng en ki nying, nyi ci e ka cag, nyi ci e ka cag, nyi ci e ka cag. Waya tyel gwed adi? Waya kwan 10. Angø ka løg keny ni nami. Ka lidh yi jwøk kinni gïgeni døøj. Ka lidh yi jwøk kinni gïgeni døøj. Akööb yi jwøk kinni wiy piny twiye ki lum ki yen. Anan, da nying ma bï kedi lum. Lum. Gwed lum. Lum ki yen. Lum. Yïn nuddi yan? Lum. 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 Ba a, walà ba u? Angø, agwedi lum, gwed kwøb lum. Ba a, walà ba u? Lum. U. Lum. Lum ki ngø? Lum ki yen. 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 Yen ba nying. Patan. Yen. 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 Anan. Agø nying adi? Nami. Lum. Yen. Nying. Waye ngø? Waye kwøb nying kenyni. O kwi gen nywøl gen ki nying møg-a mø ba ködh. Anan da ködh. Ködh abi kenyni. Ködh. Ködh ba nying. Waja, wa kälø ngø wäg? Wa kälø nying wäg. Kì ngø? Kì rang meneni. Ködh. Ködh. Anan. Yen. Lum. Ba kinni lum bëëd a ködhi gøn, yen bëëd a ködhi gøn. Ge nywøl gen ngø? Nywøl mø okal gen gø bëgg ba ködhi gen. Ködh. O ködhi lum, ge ki yen bënn, nyi nywøl gen ki nywøl ma ba kidi gen cet. Kidi gen. Anan da kid. Kidi gen cet. Kidi gen ba nying. Ba cwöd. Cwøl gi piny kinni, okøn a urug yan kidi gøn ba ngø? Jammì møg-a yi ngaja en bënn kidi gen ba ngø? Kidi gen. Kidi gen. Ka løg-a kinøw. Møg-a ni ceth ni ka kwøb gøn. Ka løg-a kinøw. Waye ngø? Piny átwï ki lum ma ri gen di nywøl ma ba ködhø. Ma ba ködhø. Ka yen me nywøl ki nywøl me ri gen di ködhø. Ködhø nyi twïyø ka a kidi yath. Yath. Anan, yen ge ngeny, ni mi ka ko wati ni kinni, nami yen, nami, ge ngeny. Lum ba ákyel, yen, yath, en a ba ákyel. De yen, ka bëëd ge ngeny. Lum ba døj. Bøle. Yï ceth yan, cel gwed. Nying mø okalo kenyni. Nying mø okalo kenyni. Agø ka di kenyni. Agø ka di. Da ködh. Da kam. Da thwøw. Da nami. Da thwøw, da nami gwed piny, nami lum, yen, yen. Bang yen da ngø, da ködh. Ködh. Bene keny-a cungwa, wan wu kwødh bøle, ki kal nying wøk ke kenyini. Nying. Ka böör obëënø, kwan 13, ka böör obëënø, ka mwøl-a ólunyo bëën. Bene dagi cyäng, dagi cyäng, dagi cyäng. Aköbbi jwøk kinni, wiy bëëd e da gïg mënyø ki mal. O ge dänggen dicäng ge ki wär. Ana nying møgø ni ge mø gwed tini. Ge dänggen gïg, o ge dänggen dicäng ge ki wär. O ge bëëd gen ga ngïji møg nyodh kam cyäng ge ki run. Cyäng ge ki run. Ki cyäng eni, ki cyäng, cyäng guru, ge oyäng-a mal, ge oyäng-a mal, o ge meny gen, ge meny gen piny ki car, ge meny gen piny ki car. Anan, ka løg-a kinøw, ka løg-a kinøw. Agöggi jwøk ki carø me dwøng. Agöggi jwøk ki carø me dwøng ga áryew, ga áryew. Agögge carø dwøng, ojage dicäng. O carø thïn jage wär. Anan, carø göggi adïng? Ge göggi ba áryew. Anan nyinge nuti ngø, ka gï cïbe cïb mal yi jwøk, o ge meny gen piny, o ge jääg gen kì kam dicäng ki wär. O ge dänggen car ge ki mudhø. Anan, ge dänggen car ge ki mudhø. O ge dänggen car ge ki mudhø. Ka álidh yi jwøk kinni møgani døøj bënn. Ka böör obëënø, ka mwøl-a ólunyo bëënø. Bene ngwenni cyäng, bene ngwenni cyäng, bene ngwenni cyäng. Aköbbi jwøk kinni, wiy yethi pï päng gen yi gïg nënø. Ka winy, anan winy angø, ba gïn-a nying møg-a nyän. Møg-a álidh wa kenyi, da ngø, da winy. Winy, keny-a anan a bong nying ma kääl en, de keløg da nying ma yudi keny thyew lunyi gwed. Wa köbbe pwöny ba ngø, ba nying. Pwöny köbbe nying. Winy. Gïgø nenø, gïgø ni ge nudi, nying ge nudi kwøb de anan a ceg ngø. Ka winy o pärø gen ki yij yømø. Ka winy pär gen ki yømø. Yømø mwa yud atin ba nying. Ki kömi piny. Piny yud wa atin ba nying. Cudhe ka läy. Läy a døngø. Läy. Läy. Anan da ngø, da läy. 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 Men ba läy. Läy. Ba läy ni de läy. Läy a døngø. Ge ki nam. Ge ki gïg-a nenø ki yije bënn cag yi jwøk ka nam. Opangø nam. Anan, nami, de anan da ngø, da nam. Anan agøgge ba ákyel. Agøgge ba ngø, ba ákyel. Nam. Nam. Opang yi yethi gïg-a nenø møgani ka wädhi winy. Ka wädhi winy yi bör obaro bënn cag yi en ka lidhi. Ka lidhi yi jwøk kinni gïgeni døøj. Ka lidhi yi jwøk kinni gïgeni døøj. Ka ge kwëng yi jwøk, ka ge kwëng yi jwøk kinni nywøl wun, ka wu ngënyi wun, ka pï, ka pï päng wun, ka pï pängi wun ki nam. Ka winy ngeny gen ka kömi piny, ngeny gen ki kömi piny. Ka böro obënn, ka mwøl ólunyo bënø, bene bïj cyäng, bene bïj cyäng, bene bïj cyäng. Aköbbi jwøk kinni, wiy piny pänge yi läyø. Läyø. Läyø ma köbbe, ma ágwed atin. Anan köbbi piny menani, piny men-a ngø, piny men-a thwø atin. Läyø. Wiy piny pänge yi läyø, wiy bëëd, wä døg mal. Aköbbi jwøk kinni, ba kwan 24. Aköbbi jwøk kinni, wiy piny pänge yi läyø, ge ki dhøg. Anan da ngø, da dhøg. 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 Ge ki läyø, ge ki dhøg. Wiy piny pänge yi läyø, ge ki dhøg. Ge ki dyëg. Dhøg ki dyëg. Dhøg ki, anan da dhøg o da dyëg. Dhøg ki dyëg. Ngänyan kinni møgani ba nying, ka dïdï gen ki gwed, ka dïdï gen ki cwøl, ki kømmi gen, ka kømmi gen yïn, anan o wiye yïn, o tyeli gwed, thyew, yudi yïn, kinni ge bï dïngø. Cädhi ki yan, kipe ba yiedhi dïdï. Keløg olidh yïn, da ngø, da läy, anan, e läy, ge ki läy, ge ki dhøg, ki dyëg. E men nywøl kidi gen, kidi, men nywøl kidi, e men nywøl kidi. Wiy bëëd e da läy, läy a døng. Ki läy a thøn. Ki møg a mul. Ki møg a mul. Men da kide. Ka løg a kinøw. Ka løg a kinøw. Cudhe ka läy døngø gwøg yi jwøk. Ge ki läy a thøn. Ki møg mulø, men nywøl a kide. Ka lidh yi jwøk kinni, gïgani døøj bënn. Gïgani døøj bënn. Ka Jwøk, a köbbi Jwøk kinni: Gwøg wa dhanhø. Gwøg wa dhanhø. E ba ngije. E ba ngije anan. Da ngø, da dhanhø. Dhanhø. Gwed dhanhø. Dhanhø. Dhanhø ba nying. Ba then. Dhanhø. Dhanhø. E ba ngø? Dhanhø e ba ngije. E pär ki kide. Ojage. Ojage kì kömi rij nam. Anan, da rij. Da rij, gwed rij. Ge ngeny. Path rëj, da rij. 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 Rije nam. Nam a tïni wun gwed yie. Nam a tïni wun gwed nam. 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 Anan ojage keny ngø, e pär ki kide, ojage, ka kì kömi winy, winy a mwa gwød a tïni. Winy. Winy. Anan winy a tïn. Ba ákyel. Anan winy. Ka ngeny gen. Winy. Da winy. Winy ba ákyel. Winy ba ákyel. Ka ngeny gen cwøl a winy. Wan wu kedh-a bøli. Wa käll-a ngø? Wa käll-a nying wäg kenyni. Winy mal. Ka ki läy, ki dhøg, ki dyëg, ki piny bëne. Ka ki gïg-a muli ki kömi piny, ki gïg-a muli kömi piny, ka dhanhø cwäj yi Jwøk a ba ngije. Pär ki kide Jwøk. Keny-a acwäjji gøn. Keny-a acwäjji gøn. Dhanhø a cwäj yi en a jal ki dhaj. A jalø ki dhaj. Jal ki dhaj. Anan da jal, u da dhaj. Jal, u da dhaj. Jal. Da ngø, da dhaj. Jalø, dhajø. Jal, da dhajø. Wa kayi ngø? Wa wädhi keny ngø? Wa wänhi keny. Wa kayi kwan 28. Ka gø kwënge, ka ge kwëng yi Jwøk kinni nywøl wun, ka wu ngëny wun. Pang wun piny, pang wun piny, ka jak wun, ka rij yi nam jak wun, ka winy mal, ge ki gïg-a nënø bënn møg amul, ge ki kömi piny, ge ki gïg-a, an ka jak wun, ka rij nam jak wun, ki winy mal, ki gïg-a nënø bënn møg amul ki kömi piny. Wa kwan 29, ka ge köbbe kinni: Wu mëga lum. Wu mëga lum a nyi nywøl, ki nying bënn. Ki yien a nywøl bënn. Ge amëga wun ga gïn cam. Gïn cam. Gïn cam. Gïn cam ba nying. Ba then. Gïn cam. Ba then nying. Gïn cam. Cwøl-a ba gïn cam. Jamm-a muuj ba ngø, gïn cam. Gïn cam ba nying. Keløg ka pëggi piny, wïtøw. Gïn-a kïdhi be cam. Nying gø cwøl-a gïn cam. Olunye bënn kinni gï cam ni ba gï cam ngø? Ba anär, ba akeel, ba ayød, ba anan nying gø lunyi gïn de cwöd møg-a cwølli, gïn-a cam yïn, nyi cwøl-a ba gïn ngø, gïn cam. Gïn cam. Ka läyø, ge ki winyø mal, ge ki gïg-a mulø kì piny bënn møg anënø. Mëggi lum, lum mar. Bënn-a ga gïn cam gen. Ka løg-a kinøw, ka jwøk, gïg-a gwøge, agwøg yi en, lidhe bënn, ka gø yode, ka gø yode ga gedøj carø. Ka börø oben ka mwøl olunyo ben bene bi kyel cang. Anan, agø ki nyinge di, akelo wøk, anan tini wa cunga yi köth, da winy, anan ka ngänyin, winy, ka ngänyin kïdhi ba ngø kïdhi gøn, kïdhi ba kïdhi ka ya ki e winy. Lay, ka ngänyin a ngø kïdhi ri gøn ba medin ka ngø. O mene ni ba men obi yi pwöny men akyel, obi ki yi pwöny men akyel. Da lay, da nam, da nam. Nying mø kelø wø kenyni, da dhøg, da dyëg, da dyëg. Da dhanhø. Da dhanhø. Da rij. Da jal. Da dhaj. Dhaj. Ya ca gwed, o yi dhaj yu gwed yew. Da gïn cam. Da gïn cam. Anan wa nying møg-a kääl wa. Nying møg-a kääl wa kanyni. Ki ngø? Kiri wanyini. Kiri gwed møgani. Anan wa kadhwa ugedøg ngø? Gedøg pyel wa. Gedøg pyel wa. E nying møgani, wø cage ki kwøbba nying møg-a thum ki ga. Møg-a thum ki ngø? Ki ga. Anan te tini da ngø? Da yi myeri jammì tini, da di cang. Di cang. Da di cang. Athum ka ngø? Athum ka ga. Men athum ki ga kedi ba ngø? Men athum ki ga ba ngø kedi? Da dyëg. Da ngø? Da dyëg. Dyëg. Da dyëg. Da dhøg. Da dhøg. Meni ni, bene nying møg-a thum ki ngø? Athum ki gwed møg-a cwøl-a ngø? Tyel gwed men cwøl-a ba ngø? Ga. Wa kööb kinni, e nying, gø kääl ya kyel ki ngø? E ya ca pwöny kì kwøbbi nying, gø kääl ya kyel ki ngø? Gø kääl ya kyel ki tyel gwed. Anan, kööb, di cang. Di cang. Di cang. Anene ba ngø? Ba nga. Menene ba nga. Menene. Ka ko ke di cang. Ba nga. En a nuti keny. Pathi ga. Meni wang-a kinni, meni ni, ca bëën wäg. Ka lwøng ngø, kipe gï ceth akyel ka na. Gï ceth akyel ka ngø, gï ceth akyel ka na. En a cwøl ba nga. Dhøg, dyëg. Dhøg, dyëg. Thum ka ngø? Ga. Ga. Nying møg-a thum ki ga ba ngø? Dhøg. Ba møg-a ying kenyi ni? Dhøg. Ngø? Dhøg, dyëg. Dhøg, dyëg. Ge thum ka ngø? Ge thum ka ga. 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 Nying. Anan, wanda wa, men ba tyel gwed me ngø? Ga. En a kälwa kanyni. Ga. Kiri nying møgø ni, møg-a thum ki, møg-a thum ki ra. Møg-a thum ki ra. Nying møg-a thum ki ra, ba car. Car. Ki wär. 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 Car. Wär. Wär. Wa wär. Wär. O nying møg-a ceg ki ra thyew. Nying møg-a ceg ki ra. Ayøl ngø? Ric. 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 Athum ka ra, o ceg ka ra. Anan da ngø? Da ra. Anan yi gø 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 yie. Ken wa kø ken tyel gwed. Gø kälwa kyel ki nying ra. Men a ceg ka ga. Wa kwa kadha nya, nying møg-a thum ki nya. Ni kanyni, nying møg-a thum ki nya. Nying møg-a thum ki nya. Ayøl ngø? Piny. Piny da, okay, da thum ki nya. Winy. Winy. Nying møg-a thum ki nya. Ge kwan yin. Ge kwan yin. Men ba ngø? Ba nya. Kyel gwed. Ga. Ki ra. Ki nya. Ba møg-a ngø? Møg-a nyan. Kiri dicyäng. Kiri pwöny mi dicyäng. Ayøl ga. Dhøg dyëg. Dhøg dyëg. Nying møg-a thum ki, a thum ki ra, o ge ceg ka ra, ric a ceg ka ra, car thum ka ra, wär a thum ka ra. Anan, kì cyäng men, kì jamm-a kälwa nyan kenyani, ba, anan da nying thyew ma thum ki ngø? Agø tyel gwed adini? Tyel gwed adäg. Wiy, møg-a ge døg Midian, kì piny, winy. Døj. Ge gwed ya piny kedi, ge døg yi rang akyel akyel. Nying mø kälwa kenyni, anan da mwøl, mwøl, mwøl. Bang gø da ngø, ka bene mwøl? Dicäng, dicäng, dicäng. Bang gø da ngø? Da bor. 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 Bor, angolo nyi ben. Wär. War. Kedi, car, mut, ayol car mut, mut. Mal. Piny. Jwøk. Wëy. Alegi. So, møgø ni, ka rangin, ka kal kom, nying møgø ni ben da tyel gwed, mø nud me cøgø yi kwøb møgø ni, ki nying møgø ni, o da tyel gwed me thumø yi nying møgø ni. Ka rangi, lidh, acäg ka tyel gwed møgø nyi kwøb kidi, o thum ka tyel gwed møgø nyi kwøb kidi. Ka yöö tyel gwed møgø ni, yöö kwøb gen, en o døm yin, kiri gwed, kiri ling, kiri kwøb. Tyel gwed, ywøk. Men-a ywøng tyel gwed ka kööb yin. En o døm yin. Kì yethi wëy tung mi, wëy tung dhøg mø gen a ngø, gen a ángwen. Cwag. Tyel gwed, ka kwøb gen, ywøk mi ge ywøng adi. Ni ka köög kinni jwøk. Anan, acäg ka ja, o thum ka ka. Jwøk. Da møg me ying di dyër ka. Muuth. Acäg ka ma, o thum ka dha. Gïn menani, per gøn teg car. Keløg ki dyër, yï dwa dïdø ki dhøg. Menani ba yøø men-a dïd yïn. Kal kömi wänyi, ati keny-a rang yan, da manu rang yan, manu kwøb ya kì døøj. Anan keny-a døøg kal kömi wë kedi, otim yan, kenyi ni. O menani bene yøø mi dïd. Mani. Wi med rømi jwøk ki døøj mi gøn, o bede ki yïn, pa dhwø mad kinni. Da gïn menyi dïdi menyan, menyi dïdi cyäng, kenyi ben rugwet men. O cïj mi o cath men nyi köbbi wun ba kinni, dhøg cøl ba cøl o gø ki ber gøn. Ba dhø cøl ni, ba cøl ni, en oting yi mal. O yï oting ge mal, oting ge dhøg mal, ba ka køng ge gøn, ba ka rag ge gøn, ba ka gwed ge gøn. Keløg yï ba wïy ki may ki kal, yöö men-a kor dhøg yïn ba ka kööb yïn ki nywøli ki dhøg menani ka kööb wun. Keløg da wël møgi me bï, wël ni ge ba tyëng män, ge ba jøgi cwøw. Ka kööb wu ki gen, e wu kööb dhø cøl. Nywøli møg ying kal, ge ca ka yod, ci ki gen ka yod kinni dhø cøl, per gø tegø kì yï wun, wun a tyëng døng. De keløg wun a yøl tyëng døng, ka bëëni wël yidh kääl wun, wu kööb ka wël ni ka dhøg møg ba dhøg ma path, pa dhøg wun, ongo wu ba jur ákyel. Anan. Nywøl wun møg kääl cän, wu ca ge ke nyudh kinni dhø cøl, per gø ba teg. Kipa kinni, wël men-a bï yï, ongo ba ócol, ongo ba nya cøl. Anan keny-a cuggu ki wac, wu wäj a dhøg meg. Dhøg menani ca nen kinni en a per gø teg yï wun, kì yï rum nywøl wun, de keløg da wël me bï yï kal, e ba nya cøl, e ba ócol, e bï e gøli, gøli ngäny kinni ba gøl cøl. Døj kinni wu wäj wun kì bøl kenyani, kì wëlani, kì dhø cøl. Gïdhi Jwøk ki medh rømi gøn, obedø ki wun, wø yïdh dhuk kì kwan cäng abïryew kì bör, kì wïta wïye ayïm, wa cäm wa kì gi cam mi gø menani.